Mi vo'otik, mu'yuk buy ta xkak'betik slugar el Espíritu Santo, kermanotak. Mi mu'yuk buy ta xkak'betik yavil el Espíritu Santo, kermanotak, ta me xvinaj jk'oplaltik. Ta me xvinaj li jk'oplaltike, kermanotak. ¿K'usi s'elan ta xal ali buch'u mu xojtikin li Kajvaltike? Ipi xko'laj no'ox talelal chkil chi'uk ti mu hermanoetike. Xi s'elan jk'oplaltik, kermanotak. Jech'o xal ali vo'otike, ¿k'usi s'elan ti ta sk'an ta jpastik ne, kermanotak? Ak'o me jchantik, mis amados hermanos, ta xkak'betik slugar el Espíritu Santo li ko'ntontike, pa que ta xlik vinajuk yutsilal yo'nton li Dios ta sventa xteklumal ti li'oy ta sba li banomile, kermanotak. Sventa ta xkojtikintik li Kristoe ta stojolal me ali hermanoetike, ta stojolal me ali yalab xnich'nab Jtotike. Yu'un me ja' te oy ta jtatik ta nitelek'un, kermanotak. Ti mi ayan li slekilal ko'ntontike, si empieza a ver la benignidad, ja' me xal ti ta satin li Espíritu Santo ta ko'ntontik ne, kermanotak. Mi mu'yuke, mu'yuk to ta satin. Jech'o xal oy yabtelal ta jtojolaltik ta sventa ta xkiltik ta satin ti jkuxlejaltike. Li vo'ote, ¿o bu oy chavak' ta ojtikinel slekilal avo'nton ta atojolal atuk? Ta me sk'an ta xlik jk'an jbatik li vo'otik ta mene, ta xlik jk'uxubin jbatik li vo'otike. Porque ta xal li sk'op Diose, ta sventa xo' ta jk'uxubintik li kuts'kalaltike, ta sventa ta jk'uxubintik li jnupchi'iltike, tiene que ta xlik jk'uxubin jbatik ba'e li vo'otike. ¿K'uxi ta jk'uxubin jbatike? Ta jkuxlebintik ali sk'op Diose, mis amados hermanos. La palabra de Dios ta xiyalbotik: De la abundancia del corazón habla la boca. Ali k'uxi s'elan ta xijk'opojotike, yu'un me ja' jech s'elan noj li ta yutilal ko'ntontike. Mi xana' xa'iline, yu'un me il noj ta avo'nton. Ti mi xana' xak'opoj ta bendiciones, kermanotak, mi xana' xapas bendecir, es que noj bendición ta avo'nton. Lo que hay en tu corazón es lo que habla en nuestra boca. Por eso, kermanotak, necesitamos este Espíritu.